Mama Cleofes chayaramusqa Dirección Regional de Agriculturaman don ingeniero Manuel Palominota maskaqnin. Yaykuramun secretariata tapukustin. Buenos días, niñacha secretaria. Inge Manueltam maskachkani, niñita. ¿Inge Manuelta? Aw, niñacha, Inge Manueltam maskachkani. Inge Manuelqa akachakuqmi rirqa. ¿Akachakuqchu rira, señorita? Aw. ¿Unamunqachu, señorita? Mana unamunqachu. Kaymantaqa supipakustinñam rirqa. Con todo cariño, dedico esta canción a mis hijos José, Pepe y Yosmi, campeones nacionales de la danza folclórica. Pampas chayay caminopis Josewanka wañurqusqa, cabraqa ranqipikusqa, kuchiqa ranqamukusqa, cabraqa ranqipikusqa, kuchiqa ranqamukusqa. Un saludo para el Instituto Nacional de Cultura de Huánuco y el gran escritor Samuel Cárdich. Chaynam ñuqa wañurqusaq arrierupi purisqaypi. Chaynam ñuqa wañurqusaq arrierupi purisqaypi. Karqa chaypa laduchanpi, uywa chaypa chawpinchanpi. Karqa chaypa laduchanpi, uywa chaypa chawpinchanpi. En Huánuco también se baila Santiago. ¿O no, hermano Malpartida? Escritor de Un bolero más.